Ассалому алайкум, вродар ат яхзинен, фукат тамошобинен, сабур кинет. Аро ҳар чай шич маш тамошо кихт та, ҳар чай та баъд ям запись тизд, баъд та аро ар ютуб тар маш гурӯҳ яст, баъди тамошо чидо. Шич машанд меҳмони директори генералии Памир Энерҷи Далер Ҷумъаев. Мардум лап аз аро шароит чуд ат вазъият, лапен норозиги чи баён ат Далер ю рисифт аз мардум ат ю чиз ат мардум қати ху ки гап додам. Бас фам ту тар вахт на вуд, хайр, бирон вахт руз де. Нур рузен дар ви чизе де қулуғ бисёр де вахт хуртар вуд. Аро дар меҳмони табор кинен, машам дар меҳмони тама. Аро мардум ар чиз ца чиз, чизе нур вад хефт ца, вад саволен ца чиз, дар маврид ки ҷавоб дедо. Мардум, ар чиз тама савол чиз ца вед ар акаи Далер, фана саволен ё норозиги Памир Энерҷи қати, нархен қати, чиз свет на вуд зимистон. Машам зимистон масалан чи шуд аро прямой эфир шуд масъала ти та. Хайр, де нур рузен аз акаи Далер, аз забон де хубат хинет та. Ар чиз ки савол тама вед, марҳамат, навишет та, тама саволен та дастрас кинам. Хуб, бисёр, Музаффар, қулуғ барои имконият де, сипос ту, вродар ат яхзинен хотир, махсусан тариқи яъне шабакаи иҷтимоӣ, қулуғ тама вахт нур имконият тамошо тама нақл кунум. Дар аввал моҳи шарифи Рамазон хотир фукат тамоми мардум, миллати тоҷик, аз он ҷумла мардуми шарифи Бадахшон ман фарорасии моҳи шарифи Рамазон хо табрик кунум. Албатта мен рузен махсусан гуфтори нек, кирдори нек, рафтори нек лап ат лап ат муайян. Аммо мен рузен вазъиятен де тамоми ҷаҳонанд аро ҳам давлатен бузург, ҳам давлатен зулик, фукат аро мушкили асосӣ қатийен саркардор сид де нур рузен. Барои саломатии мардум яст хавфи калон яст, новобаста аз синну сол, новобаста аз вазъияти иҷтимоӣ. Ҳар хатар яст, ман моҳи шарифи Рамазон дуогӯй винум де яке ки тама фукат, ид тама наздикен, хешу табор фукат сиҳат саломат вед. Пакам мушкили мен рузен ба сар видманзол сид, дар якҷоги вардан, аро ми паси сар чидо. Албатта аро вузум фук вахт тарафдори аро суҳбатен, во-хурен, фикр кинум ҳазорен во-хурен, суҳбатен ҳам шахсан хабар бош. Аммо солҳои охирен талабот дигар сад, зиндагӣ мис вахт дигар ай. Нур рузен шукри Мавлора ястен ҳамкорен мунда, вад биста кори руз аз нуқтаи назари истеҳсолот, хизматрасонӣ, яъне нур рузен вев вазифа Памир Энерҷи мардумар барқи хушсифат, барқи давомдор, барқи дастрас сари вахт мардум тар ту. Барои де яст дастаи бузург, 745 нафар, де вахт хабат руз кор кинен. Ястен биста аро барен департаментен де ва ар куйик дар алоҳидаги ху кор ки, ид имконият мурд дед ва яъне мавзӯъ руз ху дод биста аро барен департаментен. Руз му вазифа лапде, машан руз ху тухонс, машан чанд нафар дар якҷоги. Маш вазифа ва мушкилен де характери куллат, иви фук вахт лапде даркор, яъне хумнета чи сод, афагата чи сод, и сол, 5 сол, 20 сол оянда. И муддат хотир кор лапде, акбар лувен деда ва оянда вев даркор. Барои вев аро тасдиқ чидо, барои вев пешкаш чидо ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан де таъкид чидо, де маш лапде де ху кор бо аро шарикен рушд чиз кинам. Яъне Себзор, маш Себзор нур рузен 11 мегаватт, маблағгузории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, де шарикен рушд қати. Ҳарчи маш албат ҳамчун шабака, хонаҳои барош, ҳамчун Памир Энерҷи аз он ҷумла маш вазифа де процесс ҳукуматар ёрдам кинам и де масъалаен ҳарчанд тезтар аро тайёр сед. Чизе Себзор дунҷат ида аро зимистон ат хубат шоҳид веда камчини барқ, маш баъд Себзор тезтар мо заминда зимистон машанд лапде барқ вед. Маш баъд линияен аро баландшиддат, аро қади пӯнди, воластанен, чизен ца вен. Маш баъд дев, тамоми вилоят мо заминда и шабакаи умумӣ сед, новобаста аз бориш, борон, зимистон, тобистон, новобаста ё Харағ, ё аро Дар умум хубен. Ё Ишкошим ведо, иген дигар ҷойен дурдаст, монанди Бартанг, Хуф ҷойен барқ ва нурузан 61 қишлоқанд барқ нест. И Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба наздики Бонки умумиҷаҳонӣ хата созишнома имзо чу, маш вазифадор чу, да маш ки 61 қишлоқ бо барқ таъмин кинам, яъне вифанд ҳам линия миздо, ҳам ГЭС миздо. Игдир албат маблағен даркор, маш бояд дигар мавзуен, аксарият маш аро воситаен асосий давлатда аз тарафи ширкат идора ца сен, ваден 40-50 сол дар фаъолиятен, и маш бояд виф мис бадал кинам. Яъне маш вазифа бегдир мавзуи маблағгузоре ҳал чидо и маблағта берун аз Бадахшон, аз маблағта асосан дар шаҳри Душанбе, дар маркази маш давлат сёд итта, и умуман дар хориҷи кишвар, и диҷа системаи коре нурузан аро дигаргун аст. Аммо ҳадафи ширкат рафшане ар гарме баре хонадон видо. И маш ма деталь кор кунам, и шояд яст мушкиле, и мушкиле маш фаҳмам, аммо маш фаҳмам царанга виф ҳал чидо, и дит маш кор. Қуллуғ бисёр. Маш азбаски маш шабакаи иҷтимоӣ даро ми суҳбатаро чи сабт кунам, лакин чай фикр ма фикр даро, я мавзуи озодӣ, дан озодона сухан кунам, аман валдам. Хунуне те гап дайдо, ҳам рихене те, ҳам фук зердене те бадам гап дайдо, ҳам ба забони тоҷикӣ, ҳам ба забони русӣ. Касе як савол кунед ва мо ҳатман саволҳои шуморо, ба саволҳои шумо ҳатман ҷавоб мегардонем. Хилватшоҳ Маҳмуд, яке аз бародарони мо, журналист аст, аз ноҳияи Ванҷ менависад, ки чаро нархи барқ дар манотиқе, ки ширкати Помир Энерҷи хизмат мерасонад, хеле ва хеле зиёд аст. Ин дар ҳолест, ки захираи бузургтарини оби он дар Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад. Саломат бошед. Ин савол муҳим аст, асос дорад ва аз рӯзе ки ширкати Помир Энерҷи ташкил дода шуд, ҳамин савол буд. Ман дар он ақида ҳастам, ки ҳар як маҳсулот, ҳар як хизматрасонӣ нархи худ дорад ва нархи бозорӣ доштанашон даркор аст. Албат, мо, Худо ба шукр, ҳамчун Тоҷикистон аз захираҳои обӣ дар ҷаҳон, хато накунам, дар ҷойи шашум ҷойгир ҳастем, ки ин захираи обӣ, ки ба ҳар як фарди Тоҷикистон расонда мешавад. Лекин ин имконият надод. Дар гузашта савол дода мешавад, агар ин арзон мебуд ва ин осон мебуд, набошад барои чӣ дар замони Шӯравӣ 70 фоизи тавлиди қувваи барқ аз ҳисоби ҳамон нерӯгоҳҳои дизелӣ, яъне сӯзишворӣ аз тамоми кулли Шӯравӣ меоварданду барқ таъмин мекарданд? Ва ма ҳозир боз дар фикри он ҳастам, ки мо оба арзон мегӯем, лекин агар дар қишлоқҷойҳо ҳам равем, на ҳамаи мо то ҳоло дастрасӣ ба оби нӯшокӣ дар ҳама қишлоқҳо дорем. Худо ба шукр, ҳамин шумораи қишлоқҳо, ман мегӯям, ки моҳ аз моҳ зиёд шуда истодан, ки дастрасӣ буданд, лекин надоранд. Яъне ҳамон оба ба хона овардан ё ки ҳамон оба ба нерӯгоҳ овардан, аз ҳамон об, яъне барқ истеҳсол кардан ва интиқол кардану тақсим кардан, ҳамаи ин маблағро талаб карда мешавад. Бинобар ин ҳадафи асосии ширкат хароҷотҳои истеҳсолии онро ҷобаҷо кунад ва мо имрӯз рӯйрост гуфта метавонем, ки ин тарифҳо имконият медиҳанд, ки мо сари вақт таҷҳизотҳоро таъмир кунем, сари вақт маоши мардум атем ва куҷое ки даркор бошад, азнавсозӣ кунем. Ва ин хизматрасонии сифатноки давомдорро ба муштариён мерасонад. Ин чизи асосӣ аст. Вобаста ба баландии нарх, ина акнун таҳлил кардан даркор аст. Омор нишон медиҳад, ки имрӯз, ва ин сиёсати бевоситаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки махсусан ба оилаҳое, ки даромадашон нисбатан кам ҳаст, масъалаи кӯмакпулиҳо расонда мешавад. Дар зимистон, дар моҳҳои зимистон, ки даромади аҳолӣ нисбатан камтар аст, чунки аксарияти даромад дар минтақаҳои кӯҳистон аз ҳисоби кишоварзӣ ҳаст, лекин дар худи зимистон боз истеъмоли қувваи барқ зиёд мебошад ва махсусан дар зимистон Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои 72 фоизи аҳолии Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, аз он ҷумла барои Ванҷ, яъне ҳамин кӯмакпулиро мерасонад. Яъне дар худи ҳамон Ванҷ, агар хато накунам, 80 фоизи мардум дар зимистон дар як моҳ аз 10 то 12 сомонӣ барои як оила пардохт мекунанд. Ва фикр дорам, 10-12 сомонӣ маблағ, агар ина нисбати дигар хароҷотҳое, ки мардум ҳаррӯза мерасонад, ин ба фикрам ба мардум имконият медиҳад ва мардум қобилияти пардохти ин маблағҳоро дорад. дар тобистон даромаднокӣ зиёдтар аст, истеъмоли қувваи барқ аст ва ҳангоми барқ камтар мебошад. Бинобар ин мақсад на ин ки ҳама арзон, барқ бар мардум арзон бошад, мақсад ки барқ доимӣ бошад, мо сари вақт тавонем ин таҷҳизотро таъмир кунем, барқа дастрас кунем. Ва мо наметавонем гуфтан, ки дар Бадахшони азизамон ҳамаи 100 фоиз мардум камбизоат аст. Шояд 30 фоиз бошад, 40 фоиз бошад, 50 фоиз бошад. Ин акнун омор мегӯяд, ки ин кам аст, ин аз 30 фоиз ҳам камтар мебошад, лекин имрӯз 72 фоизи мардум барқа гирифта истодааст. Барои ҳамин модели молиявие, ки ҳаста, ин ба фикри мо қобили қабул мебошад ва ин самаранокии худро албатта исбот намуда. Як чиз гуфтан даркор аст, ки мо новобаста аз он ки мо ширкати хусусӣ ҳастем, дар мадди аввал мо шарикии давлат бо бахши хусусӣ ҳастем ва мақсад ҳамон хизматрасониҳои асосие, ки аз тарафи давлат барои мардум дастрас мешавад, мо ҳамон хизматрасониро карда истодаем ва ҳар як сомоние, ки аз тарафи муштариён пардохт карда мешавад, ҳамон маблағ гашта дар таъмири таҷҳизотҳо истифода бурда мешавад, то ки хизматрасонӣ дар солҳои оянда беҳтар мешавад. Яъне ин бузургии ҳамин система мебошад. انشاءالله. ایگه سوالی دانه، ماش ته واردیم از مسکو سویت پول بوتواری؟ بافت، یعنی ای چند سیستمین پرداخت هستند. ار ویف حتماً هیکار تاجیکستان، ار ویف حتماً هیکاریت پامیر انرژی، تمه مستقیماً واردیت پرداخت شده، برای ده تمه باید به خو خیش و تبار خانواده در بدخشان، اره که ماش مشتریان، رقم انفرادی است، تمه وی فر واردیت نومر دوت، وی تمه ثبت کنیت خو روبل قتی، ار چیز مبلغ قتی چاوید، واردیت و پرداخت شده. اساساً ماشان سیستمه Qiwi قتی تیز، طریق بانک اولای قرضای خورد و اما وقتای نزدیک ماش ته کوشش کنم دیگر که سیستمین پرداخت استفاده کنم. یعنی نوروزان، نه فقط نوروزان، ید قریب زیاده از یک سال مردم وارد از روسیه مستقیماً دو پرداخت. Башанд, дигар барои Мурғоб, танҳо чӣ вақт ноҳияи Мурғоб аз барқ пурра таъмин мешад? Чӣ хел ман дар боло қайд кардагӣ будам, аз ҳамин Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон як-ду-се рӯз пеш ин созишномае, ки байни Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки умумиҷаҳонӣ имзо шудагӣ буд, парлумон ҳамин ҳафта вая ратификатсия намуда ва ҳадафи ҳамин лоиҳа ҳаст, ки ҳамон байни 61 қишлоқе, ки ман дар боло гуфтам, ки барқмонӣ мешаванд, 21-ашон аз Мурғоб ҳастанд. Яъне аксарияти қишлоқҳое, ки то ҳоло барқ надоранд, ин дар ноҳияи Мурғоб ҳастанд. Мо, шумо нағз медонед, ки соли 2017 нерӯгоҳи барқи обии «Тоҷикистон»-ро ба кор даровардем ва таъмини қувваи барқ 8 моҳи сол пурра таъмин карда истодааст. Дар 4 моҳи зимистон дар хонагиҳо муштариён аз 12 то 16 соат барқ гирифта истодаанд. Мо аллакай сохтмони боз 200 киловатти дигар нерӯгоҳи барқи офтобиро шурӯъ кардем, дар 3 моҳи оянда вая ба кор медарорем. Ин маъно дорад, ки зимистон муштариёни маркази ноҳияи Мурғоб то 18 соат, 18, шояд 20 соат, вобаста аз боду ҳаво ва сатҳи об дар худи дарёи Оқсу, метавонанд бо барқ таъмин шаванд. Лекин мо иловатан боз 1,5 мегаватти дигар аз ҳисоби нерӯгоҳи барқи офтобӣ таъмин намоем. Яъне ҷавоби кӯтоҳ ба бародари мо, сокини ноҳияи Мурғоб, ин аст, ки мо, яъне, ҳанӯз дар арафаи муайян кардани мушовир ҳастем ва корҳои тендерӣ шурӯъ мешаванд ва аллакай соли оянда мо дар ноҳияи Мурғоб зиёда аз 20 нерӯгоҳи барқи обию офтобӣ васл мекунем ва то 2022 ин боқимонда қишлоқҳои ноҳияи Мурғоб ва умуман тамоми Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ҳар як қишлоқ бо барқ таъмин мешавад ва иншоаллоҳу таоло гармию рӯшноӣ ба ҳар хонадони Бадахшон дастрас мешавад. Ва як саволи дигар, ки ба шумо ҳамон мегӯяд, ки чаро дар мавриди саҳми фаъолият ва нақши сармоягузориҳои сохторҳои марбут ба Шоҳ Карим ал-Ҳусайнӣ Оқохони чаҳор ёдовар мешаванд, номи ширкатҳо не, балки шарикони рушд мегӯянд? Шарикони рушд боз киҳо ва кадом сохторҳо ҳастанд? Шарикони рушд саволи бисёр муҳим аст. Яъне дар таъсис ёфтани ширкати Помир Энерҷӣ дар ҳамкорӣ бо Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Бунёди Оқохон оид ба рушди иқтисодӣ 70 фоизи саҳмияи ширкатро идора доранд ва 30 фоизи он аз тарафи бонки байналмилалии молиявӣ, ки қисми Бонки умумиҷаҳонӣ ҳастанд, Гурӯҳи Бонки умумиҷаҳонӣ мегӯянд, вайҳо сармоягузор ҳастанд. Мо дар якҷоягӣ бо Ҳукумати Тоҷикистон, бо Ҳукумати Олмон тариқи Бонки рушди Олмон, бо Ҳукумати Амрико тариқи яъне Агентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оиди рушд, бо Ҳукумати Швейтсария, бо Ҳукумати Норвегия ва бо Ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Британияи Кабир ҳамкорӣ дорем. Яъне инҳо асосан шарикони рушд мебошанд, ки маблағ, дар асоси созишномаҳое, ки бо Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон доранд, имзо карда ва бевосита мо ҳамон лоиҳаҳоро амалӣ мекунем. Мо ҳам ҳамчун Шабакаи Оқохон оид ба рушд ҳар сола маблағро аз ҳисоби худи даромадҳои ширкат ва аз ҳисоби имкониятҳои Шабакаи Оқохон оид ба рушд барои амалӣ намудани лоиҳаи муҳимми энергетикӣ дар минтақа ҷудо карда истодаем. Хо, зимистон асид борен свет-та зот, свет-та сӯд, мардум дига нафаман чиз аз руй, в̌ад̌ен мис маш мардум-та аз руй Афғонистон тараф. Чизард в̌евард свет яст, машард нист, машанд? Дуруст. Аввалан чи лӯвдов даркор, иди ару созишнома иди аз тарафи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҳукумати Ҷумҳурии Афғонистон мис ару дастгирӣ сат, ик созишнома дарун лӯвҷ иди маш тар Афғонистон фақат ку барқи изофаи Тоҷикистон аст, маш-та ди кинам, камчинӣ дар Тоҷикистон ару ца вед, маш барқ навард̌иям тар Афғонистон дак чидов, маш-та ди риоя кинам. Аксарияти вақт камчинии барқ вуд, зимистони имсол вобаста аст ба шитойи мардуманд 2 соат навуд, 3 соат навуд, 6 соат навуд, 8 соат навуд мумкин, зиёда аз 6 соат дар рӯзен лапат̌ ангуштшумор. Асосан то 5 соат барқ шояд навуд, навуд, ю ди мис баъди феврал аз байн бароварда чуд. Афғонистонанд 14 соат навуд, 12 соат навуд, 16 соат навуд. Ид якум, яъне шояд як бор дис ца сӯд, лӯвен аз в̌и барқ нист. Ид сабаб якум, сабаби асосӣ шояд барқ камандийен, илав ҷойен ё даранг, мардум фурӯғ, ё ним соат фурӯғ. Аксарияти линияйен маш ҳозир ван аз худ-та ару чиз, хадамоти танзимкунии барқ, аммо ястен ҷойен иди арам бояд мошин сӯд ё одам пиёда ца сӯд ху вам, масалан тахтен. Афғонистонанд тахтен ё ку ту бояд сав̌и ё ку ту чиз ца, як бора ним соат, соатат̌ шояд ба сабабен узрнок қатъ, ба дер дак кинен. Ди боран иди ару мардум фикр ких̌т иди шич кор сӯд. Ид дуюм, истеъмоли қувваи барқ аз тарафи Афғонистон ҳамагӣ 3 фоиз ташкил д̌ид. Ту чис, ид лапат̌ ночиз нисбати ку чиз барқ даркор аст. Мардуми Тоҷикистон афзалият аст машард, ди бевосита фамам, аммо маш ҳамчун Тоҷикистон бояд фаромӯш накинам иди тараманд мис маш вирод, маш ҳамзабонен ат тарам мис ҳамфарҳанг аст. В̌евард мис кумак даркор, шояд маш кумак в̌евард лап-ди даркор. Ди боран Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ару дастгирӣ ца чуд, яке аз ҳадафен иди қисмати муайяни барқ-та мис Афғонистонард сӯд. Яъне ид кам давлатен якдигар қати муносибати иқтисодӣ лап-ди вед, маш тарам лап-ди Афғонистонард ёрдам ца кинам, донҷа тарам зиндагӣ биди сӯд, донҷа вазъият тарам биди сӯд. Тарам вазъият биди ца сӯд, ид-та бевосита ба фазои худи Тоҷикистон, ҷиҳати чиз, барои оромии тамоми минтақа таъсири мусбии худ расонд. Яъне маш бояд илав мавзӯъен дис чисам ару аз диди баланд-ди Нигоҳ кинам диди чӣз. На фақат диди му-т та свет пӯл лап д̌од, ҳатто ди масъала мардум фук лӯвен, ди масъала чи свет қӣмат, ца лӯм, арзон диди кинен, в̌ана нур рӯз-анд соф дизга касал-ен, касали коронавирус қати мардум дучор, шароити мардум-ат шароити давлат-ен фукат̌ қашшоқ чӯд инҷā ва чи дараҷа қудрати давлати мā вид. Хуб таъсир, в̌алло, мāш-ард та таъсир сӯд, ид та тамоми чӣз, чора чӯд, чунки як ба як таъсир та бāд йи мēст, д̌у мēст, арай мēст, цавор мēст мумкин лапди сӯд. Аро, чӣз, ёрдам чӯд диди масъала, чӣз. Ширкат-анд, ки мāш там ҷузъи ҷудонашавандаи ҷомеа-ям, ид сӯд та, мардум-ард таъсир ца ких̌т, ҳеҷ чāй бояд фикр мā-ких̌т диди ширкат-ард таъсир на-ких̌т, мāш-ард мис таъсир ких̌т, шояд мāш-ард таъсир лапди сӯд, аз баски шукри Мавло-ра, ҳар як қишлоқ-анд мāш қариб хизматрасони кинам, бағайр аз ки 63 қишлоқ, масалан. Яъне ди таъсир мāш-ард сӯд. Мāш бояд ик-мам рӯзен-анд бевосита ҳидоятен, в̌āд̌-ен мāш-анд яст диди мāш бояд дигар вақтен ҳар як мāш-ард дига рафтор дис кинам диди аз в̌и чи шояд Мавло интизори мā. Аммо та ху-рд савол д̌ад̌ам диди ҳар яки мāш чӣз вāрд̌ам чӣдов̌, масалан, асос аз ху тозаги нигā чӣдов̌. Чӣз мāш ҳамчун фарди ми ҷомеа вāрд̌ам, аро, би корен чӣдов̌, диди ам хубат̌ касал мā-сāв̌ам ат ам дигарен касал мā-кинам. Яъне аввал ди бора бояд ширкат мис ди ху фикр ких̌т, мāш бояд чӣз кинам. Мāш чанд самтен кинам. Бисёр умед сиҳат-саломати, аро, тамоми сокинени Бадахшон, дига вилоятен диди мāш хизматрасони, аро, ца кинам. Дев̌ байн-анд 745 нафар ид мāш корманден ҳисоб. Мāш вазифа в̌еф чӣх̌тов̌, диди шароит в̌еф-ард ҷойи кор-анд муҳайё кинам, диди в̌āд̌-ен касал мā-сен. Ид сар бора, аз ди бора мāш чораен чисам диди фук шароитен кор-анд ца вен. Дуюм масъала мāш кор кинам диди таҷрибаи ҷаҳон нишон д̌ӣд диди вазнин касали ца йод̌д, ид сар лап мардум маҷбур ку чӣд-анд нӣт̌т, йи мун дига вазият сар муҳим, ба фикри му, дига йи мун фана чӣзен муҳим, аммо муҳим ик-ид диди ку барқ вид, ку барқ ца на-вид, мисли гигиена, ку ху ҷон нигā чӣдов̌ лап қӣн сӯд. Барои ди мāш вазифа ҷон-анд баста чи сар, ку барқ бояд вид. То аз ку 24 соат барқ ди вазият ногувор-анд, аро, вид. Албатта, шифохонаен дига, фук ҷо-нди. Хона-нди мис, фук ҷо-нди. Мāш-ам дига савол-ам ху-рд д̌од, аро, нур рӯзен-анд лап муҳим диди духтурен-ард шароит муҳайё чӣдов̌, диди Худой насиб мā-ких̌т, йи чāй аз мāш-анд касал ца сӯд, в̌и дӯҷ-ат в̌āд̌ кинен кор фақат, фавтен в̌āд̌ мā-сен, в̌āд̌ касал мā-сен. Мāш-ам ба наздики, аро, 245000 сомони-ям маблағ ҷудо чӯд, диди, аро, ку в̌āд̌ таҷҳизотен духтурен-ард харӣҷ. Ида, аро, лāк агар та аз мāш-анд касал ца сӯд, Худо насиб мā-ких̌т, в̌еф-ард бакор. Аммо бағайр аз ди боз даркор нав̌ таҷҳизотен диди мардум чисен, аз он ҷо бояд в̌āд̌ аппаратен на-вуд. Яъне пас мāш-ам вобаста аз ху имкониятен кӯшиш-ам чӯд диди чӣз мāш вāрд̌ам духтурен-ард шароит муҳайё чӣдов̌ ва чӣз мāш вāрд̌ам, аро, бевосита-т̌ худи мардум, агар в̌āд̌ чӣз касал, бояд сӯд. Мāш-анд плāн нист, чи самт та вазият тар кā сӯд, аммо тариқи ху барномаен иҷтимоӣ та мāш давом д̌ад̌ам. Дар асоси ху барномаен иҷтимоӣ та мāш тар мардум кумак кинам, ҳар царāнг ге ца вид, в̌инам, ди фана-т̌ в̌инен ди бора-нди. Вобаста ба қувваи барқ мāш-анд, аро, яъне беқурбшавии, аро, пӯли миллии мāш тариф-ард, аро, таъсир чӯд. Маш винам даромаднокии мардум шояд вардед кам ди сут, махсусан Русия нур рузен аро карантина доден, чи чуҷен да ку маҷбуран аз давлат хизмат хубаθ кор. Ар чиз ху бахо, вазъу шароит маблағ аро букту, денҷат ку тараф шич лапаθ кам суδҷ. Яъне ди таъсири иҷтимоӣ маш ди буҳрон даруна. Яъне Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон супориш дак чуҷ иди маш шуроен сам иди ку чиз ди буҳронанд вардам чидов. Ин рузен маш веф шарикени рушд қати ди чалудам, веф қати гап δам. Яъне таҳлил кинам, ки макроэкономика-те чиз таъсир, иқтисодиёт-те чиз таъсир, чиз имкониятен яст. Фикр кинум мавзӯи зимистон маш гап δод, дар ноз 72 фоиз мардум кам пул зезд. Аммо тобистон як чанд местен иди ки ди буҳрони иқтисодӣ аз ҳисоби ди коронавирус дар тамоми ҷаҳон аро таъсир чуд, йид та таъсири иқтисодӣ та как минимум Тоҷикистон та низ ворасида сод. Цара маш вардам ди мавзӯен иҷтимоӣ чи шуда, ди боранд гапен, суҳбатен тен, чиз натиҷа-т аз ден ди сод, ду та бо маш вардам маълумот δам. Бас тама чӣ дигар вобаста нарх паст чидов-ат баланд чидов? Аммо тама совет директоров. Нарх паст чидов маънӣ чиз? Машам ху нарх паст ди чуд, маш бояд хароҷотен кам кинам. Машам хароҷотен кам ди чуд, машанд та маш хизматрасонӣ кам сод, сифати хизматрасонӣ камди сод. Машам сифати хизматрасонӣ ди чуд, барқ та камди сод. Лапди мардум гар чӣ сод? Барқ камди ди сут, мардум та веф хароҷотен лапди сен. То есть мардум бояд ик-ди боранд савол хурд δид иди то чӣ дараҷа кӯтоҳмуддатан нархен кам чидов хуб, аро йид та аз ми тараф гӯё... Йи фикр кинет, солени 90-ум мардум қариб пул на дак чуд. Вуз масалан вақти нигар хубаθум вуз ар Бадахшон вудум. Барои дигар гап навуд, гапи барқ пул навуд, денҷа тиё арзон вуд, тиё навуд ачаθ. Аммо ви та маш ғулла-ғулла пулам сарф чуд керосин-те, солярка-те, шамъ-те, жиз-те, уголь-те, яъне аз йига тараф машанд хароҷот вуд. Таҷриба нишон δид иди нур рузен бо ҳисоби миёна йи хоҷагӣ, албат Харағанд шояд лапди вен, қишлоқ ҷойен камди вен, бо ҳисоби миёна йи оила 70 сомонӣ йи местанд сипорт. Бо ҳисоби миёна, зимистон лапди, тобистон, солона 70 чиз сомон. Аммо ки барқ ца на вед, ку 70 сомон аз ҳисоби дигар шамъ-ат керосин-ат дефен ца лувет, йу та хоғ баробар зиёд сод, йу та 420 сод. Яъне барқ ца на вед, ту хароҷотенен вобаста ба барқ ар чиз ца вед, хоғ баробар лапди, агар барқ ца вед. Чиҷат нархенен биска, чиҷат нархенен доллар қати? 95 фоиз таҷҳизот маш ца варам, аз хориҷи кишвар маш варам. Ин рузен бисту чанд фоизи маблағ, ки даромади солона ца йид, барои қарзени иди дар аввали ташкилёбии ширкатам қарз зохт. Яъне машанд уҳдадорӣ, маш дар назди худи ширкати Памир Энерҷи, ҳам дар назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон уҳдадорӣ ва дар як ҷойга машанд уҳдадорӣ пеши шарикени рушд. Маш лувам иди инвестиция рӯй вед, маш лувам иди лапди рузен ҷойи корӣ вен, но барои ди чидов ку веф ар чиз уҳдадоренам 17-18 сол та пиро ху ца зохт, ку веф пардохтам, яъне ик-деф чизен маш пардохтам. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон нур рузен лувд иди маш нав проектен ца кинам, ГЭС-и Себзор, йид пурра-т 100 фоиз грант. Йид вардед тезди ситов аз ҳисоби қарзен, кредитен, аммо ви-те тариф зиёд шуд. Маш Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон лувд иди най, вир грант δид иди тарифен зиёд ма сен иди мардумард осонди ди буҳронанд вен. Вуз дар ақидаи веум иди кам чидови тариф роҳи дуруст нист. Ун, маш бояд субсидия барам лапди аро ку ойилаени камбизоата. Ун, маш бояд тариқи социальный проектен ар ҷо даркор ца вед, сабука ёрдам вардам чидов. Ун, маш бояд ки фундаментальный корэ иди барқ таҳрир як чид вед, ку ви бояд таъмин кинам. Ку сар як кин, ви-ам аз даст δод, маш та бо тар ху ҳолати аввала ядам иди ба фикрам йи чорик тарам хуш накард истава. بیده. قشلوق جویینان برق نه‌ود، شهر خروغان برق ограничение قتی ود. وز روستی مراجعت کنم تر مردم، اون کورم، اون کوششم، اما وید خوله مسئله‌گذاری ما کنین، وید خوله اس ای چای انتظار ما ساوین یدین خو تیور ات ماشرد کنین. فک وقت سوال دانه ماش خوبث چیز وارذیم چیدو. ماش دید تر دی کور که ده، ده سوال که نسل امروزه ماشند برق یست، نست ده وظیفه جنه ماش برق امروزه خو مردمرد داک چیدو. اما ماش تمام نسل امروزه باید ایله وزمینی کور خو تی زیزام دیده، زمیمانه دام دیده، نسل آینده‌رد زندگی بیدی سود. ماش خویش کنام دیده ماش نسل آینده‌ند برق وید. ای برق څه وید تا خلا دی امکانیتین تا ماش زیریوتین تا داک، ای وقت شاید ویفند امکانیتین تا وسیع‌دی سین، ای وقت اس ماش تمام بیدی زندگی کنین. یو که ماش تو درجه همچون эгоист، لوام نای، ماش رو بکن، ماش نسل رو بر، ای که دس پرو نسل سایود، دوراندیشی ده. دوراندیشی چیدو، موازنت انجیدو، ایله موضوعین باید وزمینی خو ته شچ نور زیزام دیده، آینده بیدی سود. ات نقشه و تمام ایسو در آینده ГЭС-ین شچ ته موزین دیده خو بعد نرخ چیز ارزون سود. یعنی که تمند چله себестоимость خوازده تا ارزون نبوف چیدو، انجی تر چیز سود تانه. گفتا تریفین از 2010 انده زیود نه‌ست. ماش 95% ماش خراجات تاریخ دلار، تجهیزات وارد از خارج ماشین سر. از 2010 تر دی ماش تریف زیاد نه‌چوږج، یعنی دیس آنچه دام زیاد هم نه‌چوږج. خو نرخ خجوته. یعنی خو نرخ خجوته از جهت کو او دا دوره ماش پیش کوی кредитор، ای کوی تجهیزات ماش هر سولاک اس خارجه میلیون میلیون دلار قتی څه وارام، یو کوی قتی درست سود. از قرض اول تام زوښچ. ای نور روز ماش объем инвестиция 119 میلیون دلار. از 119 میلیون دلار هم اکثریت грант. تده حکومت جمهوری تاجیکستان تاریخ ایک دیف شریکین رشد دولتین، چل در بولو لودام، آلمان خو، Швейцария خو، Норвегия خو، نور روزان Европейский союз خو، آمریکا خو، ای داد مبلغ څه وین، ید فک грант. دی грант څه وارام ای تریف دی چیز نه‌سود، то есть ماش تریف دی بوران زیاد چیدو نوارذیم. وز روستی گاپ نوینم امکانیت تریف کم چیدو، ای تریف کم چیدو، ید تا система энергетика تا طرز بودی. ای ماش باید دی مالا کم نبرویدی د Памир Энерджи خو کی پول کو چیدو، ماش هم 17 سولان یک تینم дивиденд خو سرمایه‌گذارین نداک چوږج. ماش سرمایه‌گذارین ماش لووین ایده هر یک تنگه څه زیزد زیزد خو که 30، 40، 50 سولینگه станция هر چی سین مرحله بر مرحله ده چیز کنه. ای ماش باید ده بوران ساوام. وید سوال خو دادم، سطح کمبغتی ماشند یست 35%. ای نور روزان 72% مردم یوردم‌پولی زیزد. یستین عایله‌یین، عایله‌یین بو خونه‌یین چیز ده. اوزون روزاتن نزدیک سجن. وقت یستین چیزین. یعنی چیزین دی ماش باید ای سول‌ته، دو سول‌ته، ارای سول‌ته ویڤ دیگرگون کنه. ای دی بوران ده ماش ته دوام دادم، دی چیز خطی دو. Аммо йастен оилайен иди вев шароит вазмин. Маш фук вахт лӯвам, илтимос, чи маш муроҷиат, дис гап мис нист иди тар маш муроҷиат накинен. Маш гурӯҳи корӣ сӯд, ху вев шароит ху вев хат балад кор кинам, яъне 72% муштариён ди тарз. Ба ғайр аз ди, мумкин йастен оилайен шароит вазмин, вев хат мис маш кор кинам. Яъне кам сол қимат ху ару умумӣ кинам, маш фикри мēθ хато чуд, том сут, вев ном вега виδд ху, маш вев хат кор кинам. Маш ди умум навāрδам δēдо, фақат маш навāрδам ди чӣдо. Икид 28% ҳақиқатан йи баланд ки, но йуданд лапди истифода йосен. Йуданд қимат фарқ кихт иди вев, яъне, хонаанд таҷҳизотен лапди ва имкониятен биди йаст. Яъне мақсад нист иди ҳар 100% бе пул ё арзон барқ чӣдо. Мақсад ар чай-та камбизоат сӯд, йу бояд ару камди пул сарф кихт, ар чай-анд имкониятен сӯд, муқобил лапди, ид камди то дараҷа ки дигарга чиз ҷобаҷо кинам. Дев мавзӯен-ам чӯҷ, йастен пунд, ду пунд, субсидия иди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзи аввал ди чӯҷ, нур мис ди давом δӣд, йастен ки ди мавзӯи иҷтимоӣ иди маш ҳамчун ширкат хонайи чӣдо. Субсидияен сат, субсидияен-та албатта бо пули ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон δӣд. Яъне ба воситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ару ди чиз, масъалаи хароҷотен иҷтимоӣ таъмин кинам. Аз рӯзи аввал йи қисмат ди, таърих, ару грантен ки аз тарафи ҳукумати Швейтсария, солени аввал ди, солени охир ди ку субсидия тама суратҳисобен-ти кам ца сӯд, винет, δоδҷак ца сӯд, йу саҳми ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Но фана гап, масъала, масъала Помир Энерҷи маш-ард лӯвен тар Хазинаи Оғохон, хулоса, фикрен дис ғалат, ҳеч. Тама масалан рӯшанди кинет, машаллоҳ. Ид Помир Энерҷи ҷузъи ҷудонашавандаи ару Шабакаи Оғохон оид ба рушд аст. 70% саҳмияен ару аз тарафи АКФЕД, маш лӯвам Хазинаи Оғохон оид ба рушди иқтисодӣ, δēн, ару Бунёди Оғохон оид ба рушди иқтисодӣ, вāδ 70% идора кинен, яъне идора кинен дам ширкат. Пурра аз тарафи Шабакаи Оғохон маблағгузорӣ сӯд, идора сӯд. Йи чиз ки, аммо маш бояд фаромӯш накинам, ид шарикии давлат бо бахши хусусӣ, маш вазифа ҳамчун АКДН, ҳамчун АКФЕД хизматрасонӣ беҳбуд чӣдо, аммо азбаски маш бо ҳукумат шарикӣ кинам, ик-вев масъалаен иҷтимоӣ иди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон вев афзалиятнок муайян чӯҷ, махсусан диққат δӣд, маш дар якҷоягӣ вев-ти махсусан диққат δāм, ик-вев ҳадафен иди давлат муайян чӯҷ, вев иҷро кинам. Ид ба воситаи қисми ҷудонашавандаи Шабакаи Оғохон. Тама цонд сол сут тама ид директор? Яъне 13 сол. 13 сол. 13 сол тар пиро свет навуд. Цондик ноҳияен ат қишлоқен свет навуд, ата шич цондик ноҳияен қишлоқен свет йаст. Маш аз рӯи дил сахт бовар тама кор-ард. Қуллуғи бисёр. Ширкат 2002 фаъолият сар чуд, 2002 Помир Энерҷи кор сар чуд, фақат шаҳри Хоруғ, ид йу 13% аҳолии ару Бадахшон ташкил δӣд, шаҳри Хоруғ 12 соат барқ зохт. На, на. Зимистӯн на ташкил д̌од, Харағанд 12 соат, машат тама фукат̌, мардум, хуб тама фукат̌, аксарият 12 соат барқ вуд, зимистӯн қишлоқ ҷойенанд на вуд. Ширкат ху фаъолият сар ца чуд, машанд бевосита 2005-анд чорум агрегат Помир-1 тар кор ца вуд, 76 фоиз мардум, ба фикрам 72 фоиз мардуманд барқ, аммо зимистӯн Харағанд 24 соат вудат ноҳияенанд 12 то 14 соат барқ вуд. Аз 2007 тарӯ, нур рузанд, ба наздикӣ, солҳои наздик 96 фоизанд қувваи барқ вуд. Ду соли охир камчини барқ машанд яст, но то 2018-ец 96 фоизанд барқ вуд. Аро икам ду соли охир камчини барқ яст, но ди маш та нақл чуд иди, ца ранг ху пӯнд в̌ард̌ам ҳал чидов̌. Яъне мақсад вуд иди, ки вазифа ди му хезанд нед̌ҷин ца вед аз тарафи ҳам ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам роҳбарияти шабакаен Мавлоно Ҳозир Имом иде, ки ар чиз ГЭС-ат линия д̌од̌ҷин ца вед, ик-дев пурра самаранок истифода д̌едов̌, идоракунӣ пурзӯр чидов̌, аро ар ҷойанд даркор ца вед, аз нав̌ сохта чидов̌. И машам ас ху 11 ГЭС-анд в̌увд ГЭС-ам пурра аз нав̌ чуд, цавор ГЭС-ти корам, садҳо километр хати интиқоли барқи 110 киловолтам мис ху 6, 35 ху 10 киловолт. Инвестиция аввалан 25 миллион доллар вуд, нур 119 миллион доллар, бо ёрдами ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, маш шарикени рушд, ҳам Швейцария, Олмон, Норвегия, Америка, Британияи Кабир, аро нур рузанд 93 миллион доллар гап проект маш реализовать. Яъне то охири концессия, аввалам сар ца чуд, идам 25 миллион доллар та варам, то охири концессия маш мақсад бевосита та сӯд 250 миллион доллар, яъне маш та инвестиция 10 баробар кинам. Аз даманд ба ҳолати имрӯза 36 миллион йид худи маблағи Памир Энерҷи ват то охири концессия йид иншоалло то 45 миллион доллар та сӯд худи ширкат. Яъне маш дар якҷоягӣ маш даста қатиям в̌ард̌од система ташкил д̌едов̌, диди ар чиз самаранок истифода сав̌ам, ба сифат истифода сав̌ам, аммо йи моделам ташкил д̌од, диди маблағ ҷалб чидов̌, и бевосита имрӯза на фақат му вазифа, аро масъалаен ди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонат шабакаен Мавлоно Ҳозир Имом назди ширкати Памир Энерҷи, аммо машам лоиҳаен минтақавӣ назди сарҳади ҳам Ав̌ғонистӯн қати, аро дигар давлатен минтақа қати, и мис вақти муайяни му барои идоракунии дев лоиҳаен энергетикӣ тар дев давлатен ҳамсоя вақт ҷудо сӯд, в̌уз бевосита шуғл. Яъне фана натиҷаен яст, аммо мушкилен мис яст. Яъне мушкилен пироки ца вад, аксарият ҳал, аммо мушкилен навин пайдо сен, и маш дев мушкилен қати чикор кинам, кор бекабуд аст. Тама ку чиз техника, технология фукат̌ советӣ чиз давра вуд. Ди модернизация ди цӯндик сар чуд, тама линияен тожҷ тар Ав̌ғонистӯн тараф, бад одамен, немис хуб сифенен, немис қимат сифенен ба фикрам, Россия ди вуғҷ ё ас Хитой. Ас Хитой, аро. Чиз, ди модернизация ди тама цӯндик сар чуд? Маш ар сол то 1,5 миллион доллар аз ҳисоби ширкат модернизация сарф кинам. Ар сол 1,5 миллион доллар. Нур ца вед 40 фоиз оборудование Помир-1 аз нав̌ созҷин, 60 фоиз оборудование, даже мумкин лапди, Харағанд аз нав̌ созҷин, аксарият ГЭС-ен пуррат̌ аз нав̌ созҷин. Дар умум модернизация маш 13 соли охир зиёда аз 70 миллион доллар сарф чуд барои модернизация, и модернизация иде, ки йи 10 киловолт вуд хо, ар ҷойанд 10 киловолт ца, машам 35 киловолт, ар ҷойанд 35 киловолт ца, машам 110. И машам в̌ам сатҳ баланддитга кинам, и технология навин варам, и технология арзӯн нист, в̌енанд нарх бад парадокс, аммо асос сарангашт маблағ варам, имрӯза аксарият дам боз такрор кинум, ёрдами ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қатиям фук аро йи ца истифода д̌едов̌ варх̌, истифода д̌едов̌ ба сифатат мис аз рӯйи қонунат қоида ва истифодабаранда ё 20, 30, 40, 50 сол кор ких̌т. Яъни агар ар чиз бе вуд, 17 солан сал, яке аз сабабои асосӣ да маш ар солак модернизация кина. Иден да бехатот 25 фоиз даромади дохилӣ исобам ки маш фурушта, ида та гӯем, ҳар сола қариби 50 фоиз гардиши хизматрасонии кулли умумӣ, аз ҳисоби маблағгузории берун рахчуҷ. Маш ар сол ам аз ҳисоби худи ширкат, ам аз ҳисоби грантен ба тариқи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон саре ик-ве сарф кунам хизматрасонӣ. И маш та насли ояндара навардам лев, да машам та система биде дакчид даркор. Богам такрор чуд ки аз се, ду қисмати маш, махсусан линияен ата геси нафас биде цавор кина, гес ге маш реж вифтас но кина мата, амо ки сар қимат кор мис кид гес. Аммо линияен маш 60-70 фоиз 30, 40, 50 сол аро истифода аст, и маша ви бояд антикармон кина. И талабот, яъни барои оне ки кам хизматрасонӣ суд, и биде хизматрасонӣ суд, маш навардам да тайёр, машам фақат чуд бешич арзон кинам, аро барак сузлеме да, ве давем да дам ғалат инвестицияре зӯр кинам да. Мақсад да вак соли оянда да Помирэнерҷи фаъолият давем цадид, дис кинам иде ку проблемаен асосӣ царк деф вак солан ал кинам иде, чтобы аз оянда дебара насли оянда мис вин бебуди худи мардуми нур рузан вид, ама бара насли оянда мис вин. Ила одамен мис ақида, тама монополист, таро тамом конкуренция нест, чо таро Помирэнерҷи. Аз гуфти ҳукумати Тоҷикистон, аз Хоруғ, да агрегат модернизация кини лапде. Ма антимонопольная служба кори документ. Ма бад аз ҷуда ки нарх арзунде свет аро бацуд, конкуренция. Тама фикр бе царанг, тама ид-та-конат монополист, хойх нек ита арзун чидо. Ё ки конкуренция ца суд, ё ки мард свет цадаки, ну зуд арзунде цадаки. Де тама де вахтан царанг, бояд типа конкуренция чидо? Конкуренция чи чидо? Маша монополист, но детал ҷаҳонан таҷрибаан, аз он ҷумла қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, аро яст дисга маъно, монополияи табиӣ. Яъне ве табиати кор ки де де ту я ман фард хули монополист. То есть ястен бизнесен, аз он ҷумла таъмини қувваи барқ да, ид на фақат Тоҷикистон, ид 99 фоиз ҷаҳонан, куй барқ та доҷат география ма. Ка линия та тарви ҷойод хо яман ту наварде левдо. Ид ястад, ид лапат фоизи кам, да ям ту трансформатор тазе, ту да ка ту трансформатор даки. То есть та левен естественная монополия, и машам аз ди ҷиҳат монополист. Аммо аз руи қонунгузории Тоҷикистон назорат аз болои естественная монополия нисбати дигарга секторен цавор-пинц баробар чизда, гӯем ки вазминда, талаботени лапда. Давлат тариқи деф ху механизмен ди кор кишт. Лап муҳим да маш тар 20 сол, 18-20 сол тар пиро саван, чиҷат да ик ви тенав Помирэнерҷи ташкил ца чуд, мардумен фикр, кам барқ бояд чундик вуд да тамом пул суд. И луден бигзор 4 сент вед, бигзор 5 сент вед, и ваден ви исоб чуд. Мардум хубат исоб чуд. Дунҷа ви вахт ваден шоми исоб чуд, ваден ҷизен 4-5 соатен рузан ца исоб чуд. Ик ди ваден лу, маш фикр кинам ди бояд 5 сент ца вед, маш зозам, дунҷа ид фойда да. Қинин дел. Дел. Диҷат да ваден кат ху исоб дуруст دیجا ته چوز ته پوختاییز ندی. نور روزان 2 بوتون 75 سنت، یعنی وادین مردم 4-5 سنت دا تحقیق خوتینه یاست. اما ماشان در نظر بارم، مخصوصا حکومت جمهوری تاجیکستان لود نه، نه، نه. لاک بو کارخانه‌یان بودجه لپ ده پول سپورین، لاک دا سویکارین لپ ده پول، اما مردم لپ کار، ده ته لوین кросс-субсидирование. دیگر کاتگورین لاک لپ ده پول داکین تا داد کم ده پول داکین. ای دی مسئله. دو مسئله مردم دا مصروف زیاد کرد، لود ده برادر تقزنه. از 2003 تا 2010 ماش ته تعریف سینه. ای 2010 ده تجگنه سینه. ای ماشام دی کار چود. از 2003 تا 2010 سن ای دوام من بود ده چیز باران چیده. بنابراین، ارو که تعریف سعید کویف بروکی و ده دورین هم، چیزو، تمام مردم‌رد زید قرض، تشکیل ده شرکت، دو سوید وید. ایک ده کارم چود، شچ ماش یوردم مردم قطع ده پول زازا، ای وی خو قرض دوره طریق حکومت جمهوری تاجیکستان جو بجو کنم، ید ماش وظیفه اساسی. مسئله تولید برق. مثل برای ده برق صبح روغون، تا صبح دیگر نیروگوین برق توجیک ویدو، اید بهترین فکر تمام غلا منطقه است. اید علاقه است، نور روزان دروز ده وانج برق از چی زین؟ از برق توجیک زین. از ماش گیسین ات ده پامیر انرجی خوبت ویف دورک. ای از شرکت اوریون گیس. ده گیسین قلای خمب، به نظر من مایه دروازن. وادین تر پامیر انرجی خوبت. وادین تر خو، واد برق استحصال، ماش از ویف خریدم. ای ماش از ویف خریدم، ای ماش برق مردم تقسیم کنم. ارو ای یعنی کم پول شی چک می درچی دو. ای ماش، حکومت جمهوری تاجیکستان، حکومت نرویگیه به نزدیکی سازشنامه‌یین بررسی چود، بو 4 میلیون دلار چی سود که لینیه 110 کیلو دا سپنه نمین سر، دیفان بو در از گلو. اشته شا سر گلو من زازن خو دشتک وانج. دشتک وانج آخرون قشلاق وانج. ایدی تا 110 یوسم خو یعنی خرغ تا، نورک تا، روغون تا به یکدیگر پیوست سین. ای موضوع. ده مار رسید هم فیزیکا. روغون برق تر ویدو، اید غلا مسافه، ایدرد غلا پول درکار برای غلا لینیه میزد. ماشان غد ایلاب لینیه‌یین نیست. کوهستان چیزم بو قینده ده. کوهستان هم غلا پت، ده خراجاتین ارو زیادتی است. تجربه، نور روزان متخصصین سوات سچسه، ای چیز بود ماش مارم اسه. نور روزان که می اقلیم دگرگون سود، توجکستان یکی از پینج دولتین ده گرمشوی اقلیم تا ارو ماش سر لپ تأثیر کی، ای سر لپ اید ماش پیریاخین تا تأثیر کی، یعنی ماش ذخیره‌ین او بتکه. ای ماشان خاڅ لپ توبستون، طلبات کم، ای برعکس زمستون طلبات لپ، اما خاڅ کم. ای دیجا تمامین حکومت جمهوری تاجیکستان نور روزان سیستمه برق توجیکان دیف теплоэлектроцентраль، یعنی ده نیروگوین برق ارو بوغینڅه. دادین ارو یو گرمی‌دهنده ته لوین. دادین ارو دیف لپ ده میزدو داکو. И де фақат ар цавур моста истифода, газ вед, сӯзишворӣ вед, гешсанг, ба назар ҳама чиз ца вед, ве текине. Яъне маш кед захирайен обӣ, идемез де баланс чишто маша даркор, и дар солайен оянда талабот ба дигарга манбаен барқ дар назар вам гармеца, кед та даркор се, и кед хароҷотен дар шуҷаксе, яъне зимистун та ко барқ маш ца лувам дар умум арзун, ю зимистун қимат хо хароҷотен қати, дунҷа маш бояд лапди тецен тар кор винам, дунҷа хац маш гесенан аро кам, кам де та дубора са. И барои нур рузан ҳукумат миллиард, миллиард долларов система чиз вити, тамомене ати чанд сол тар пиро барқ навуд. Рузан фук, тамоми Ҷумҳурии Тоҷикистона кед барқ сари вақт таъмин са, и деф маблағе мис, вед қарз де мис пардохт чидо даркор. Яъне маш ага хоҳиш ца кинам, ме да да тамоми Тоҷикистон, 15-20 сола, аз он ҷумла Роғун маблағ ҷалб чидо хо ве қарзен дак чидо, тарифен та бояд зиёд се. Маш ага тарифен зиёд чидо та ца на вардем, ҳар сола лапат қин та сод ве қарзен пироки да, кам сат умуман дар ҷумҳурӣ ле, и қин де та маш сод мисол маблағен навидо. Яъне тарифен дар Тоҷикистон яке аз тарифен пасттарин, аз он ҷумла системаи Помирэнерҷӣ мис ца анҷавам, маш тарифен ҷам қади ца анҷавам, ваден арзанде. Албатта, ваден лувдо да қобилияти пардохт Бадахшон нисбати дигар вилоятен Тоҷикистон амо камде аст, ва умуман Тоҷикистон нисбати дигар давлате, и дуруст, но ко истеҳсоли қувваи барқ аз нуқтаи назари таҷҳизот, технология, видеоту низдо, ю фарқ нест, ю чайдаш наварди лувдо, ю ко производитель, ю компания да най Тоҷикистон ве тар арзон да кена, ама та Аврупо да қимат кена ве, фан ко себестоимость ар чиз ца вед ва та кате ве, яъне маш маҷбур тарифен зиёд кинам медете, вога такрор кинум, насли оянда ку барқ са. А та дис ки таъсир, мисол, тиҷораткорен ро чиз, ви фарқ, нарх сим баробар, ду баробар, ара баробар қиматде бар чи шаҳрванде. Та 5,16 цент барои тиҷорат ва корхонаи давлатӣ, 2,75 барои чиз. Аммо де 2,75 цент ва олера ца идво, аз денде 72% субсидия зен, и 12 цент дар амал сер. Ди таъсир ки во охирин ки мардум ту, ки ваз тиҷораткорен, ки корхона, дукон кинен, ку қимат истифода ёсен, аз руи ве во кинен, ку ҳар чиз производить кинен, корхона ваз во ве нарх кинен, во та мардум хез во ёд, во ваз анҷа, во ваз пул ден, во маше пул дадам анҷа дубора. Весь пул ваз маш зима. Уз кед, вирод, дусига, де тама фикра ас йига тараф ди нигоҳ кинум. 90-ум солена барқ ца на вуд, бизнесенен, любой намуди бизнесен фақат хоғ ӯвд мест кор чо. Тобистон тар чақ барқ ца вуд, тар чақ барқ иначе. И ваден маҷбур вад ки хо фойдаи сола кен хоғ ӯвд месте. Наят хо и ю қимат са да, ви хизматрасонӣ вуд ат ю қимат вуд, доҷат вад ба ҷои 12 места ю хо фойда тақсим вад, маҷбурен хоғ места ви зехт. Иквите ю қимат вуд, и вите ам маш навардо дара ки маш сам аруза касве ро хизматрасонӣ чиз кинам. И де фукат омор чуҷ сета, да фукат тадқиқотене ца нағзем. Масъалаи аро, аз он ҷумла Бонки умумиҷаҳонӣ тадқиқотене нағзем, тарзи амалӣ намудани бизнес дар Тоҷикистон, кед дастрасӣ ба барқ проблемаи ғулла солена 90-ум вуд, аз он ҷумла Бадахшона. Нур рузан цач сет, кед мавзӯъ нист ам якумида. Нур рузан 2 соат зевен, ю маша қинӣ кихт. Ю маша фука ко базуҷ. Фука базуҷ. Абса дуруст аст, се тараф ди маш вазифа, ди бояд 24 соат маш да та кор кинам. Аммо ку хароҷоти умумӣ ца анҷавам, баняен, маш рӯи маш таҳлилен сар ғулла хароҷот баняен титист, аро чиз номанис пунене яст, ту технология зе ту да, энергосберегающая технология ца ту бояд де фукат аро кор ки хо, и ту хо бояд хо базуҷ. Аммо дигарга бизнесен аксарият пули қувваи барқ нисбати дигарга хароҷотен лапат кам, и доим ку барқ ца на вед, алтернатива вед асвига, Кандиас, яъне машам ик ди фук нозукиен корам аро ба инобатам зохч, аммо фикри қатъӣ ик дар тарифен нурӯзанд имконият дод иде шумораи корхонаен хурд арай баробар машанд зиёд. Аз 2005 таро арай баробарен зиёд сат. Ик ди-нд сабабен аз он ҷумла дид иде барқ нурӯзанд ца яст. Дизга вуд ху корхонаен мисол чиз кинен, беҳдетар хаб нахти, хаб кинен кор ата хаб йиналак вев қати, ве нахти мардум ат ве нахти садо чиз кинен, чиз ве нахти, дизга вуд. Яст ид ҷаҳонанд таҷриба, ловен, дита ловен идоракунии аро сербори. Маш кор чиз, мам барқ кам сербори сарак ат, уста Бадахшон дар назар, донҷа зиёда аз 70 фоиз барқ аз тарафи мардум истеъмол сӯд. Ширчой варвен та. Ширчой варвен та хо. Маш мумкин башанд я тез. Аро ид машанд мушкили ик ид сарак ат вега, ид таҷрибаи умумиҷаҳонӣ даде, дар пиковая нагрузка, ик ид сербори ца, ик ди вахтанд тарифен қиматде чидо, ата аро ку хаб мардум ца хофц, талабот ба барқ камди ца, яманд арзонде чидо, ик ид тарифи шабона ат рӯзона ца, маш дити кора, ди боранд маш аро ҳисобкунакен барқиен ца, мефанд ик ид имконият яст, система биллинганд мис ик ид имконият яст, маш дити кор кинам, аммо ид та ик там бард амали сидо. Нурӯзанд чиз нав технологияен яст. Аро ҷаҳонанд яст нерӯгоҳен, вад фақат пиковая нагрузка кор кинен, то есть вад хабаҷи хац зен хо пиом чиз, дам ба резервуар ца ловен, пиом патен, ата хабаро, то есть пиковая нагрузка ик ви хац қати барқ дак чидо. То есть машам тар ди технология чухт, ид во пул даден талаб кихт ата нурӯзанд кам аккумулирующий батарея ца, яъне ид мушкили асосӣ барқанд ик иде ту наварде дигарга маҳсулотен, мис стакан ҷино, китоб ҷино, хуб лап ма ки истеҳсол ху баъд парда. Барқанд ик ид нист. Барқанд тут истифода, узум ди парда, тут истифода, яъне уз ди навардим амборанд нигоҳ дедо. Нурӯзанд ҷаҳонанд ик ид технология пайдо суд, машам ширкати амрикоиям ҷалб чуд, ваден чиз асосноккунии техникии иқтисодӣ пешниҳод чуд иде оё маш вардам деф накопителен ца, ик ид захираи барқ ца, шаҳри Хоруғанд, ди ғула аро марказен ноҳияенанд вев недам хо ви хаб кинам чиз, истеҳсол, ви дакам тар вев, ик вам рӯзанд ба касбе, ба накопителен, ид ғула здание, яъне там холи батарея. Ик ви баъд дак чидо, яъне ик вам ГЭС тама чи дар наздик девара, ик ви соатанд даркор ца, ик ви де бар тамард дакам. То есть ик ид технологияен ҷаҳонанд яст. Тар Австралия ди лап истифода йосен, дигар ик ас ди машам ди нав сар чуд. Ик шич ик вам гузоришам нав зохч, таҳлил кинам, даре место вайнда та, ик вам чиз кинам хо, ик вам дивдуло, я баҳамам дивуд, тар ди дитада, яъне нашно та, тарих маш та ди кора, аммо дузгала ди вахт даркор иде маш тар ди йадам. Халқ бечора андига специалист нист, ата технические чизен, возможности, ата ценик сар сиде, ценик не, дефен нафамен, ди ҷат маш лапди ик аз ди чиз, информация ик аз ди лапди даркор, баъд аро цели веф зефте. Уз кӯшиш ке арцой сода. Шич ди сархак. Ар ҷод мураккаб цели, уз гир мода, узум сода. Сар лап танқисе, Наврузандаро бесвете чидем, но я не машан чи, Бадахши. Якум Мурғоб, дуюм Бартанг, дигергенан йив, д̌ун, арай қишлоқ. Ишкошим ат қишлоқанд арай, арай д̌унан барқ нест, арай қишлоқанд. Арай қишлоқанд. Ис мон, но сар асос Наврузан маш барқ мозам пе аро Бартанг. Шабакаен барқи та маш сар ца кинам, тендерам эълон чу, ку таҷҳизот деят границанд, даст юиз деят, асид та аллакай 36 қишлоқард та сар кинам, ткар джон део линия ғал найзен то цало. Дад ен аксарият пе Бартанг, ата Мурғобанд ун там ар луд, и солнечная электростанция та маш асид мозам, и 21 дена гага солга цало. Себзор та ца вахт? Себзор кор сар сут, машам тендерен, мушовир та маш мойи май зезам, мушовир де лоен, кед машан ёрдам чидам детальный проектирование, тендерен зам то рузен наздик та маш аз мун як эълон кинам оиди подрядчики асосӣ барои корҳои сохтмонӣ, де мездо. Бе остав барои худи оборудование тенис алуда, аллакай тендерам эълон чи барои корҳои аро сохтмони роҳҳои аро, ки дар вахти сохтмон та истифода, аз он ҷумла шоруе хара, аро Рошқалъа та, кед пӧн ца дита, иншалла, пурра та станки на там вахти сохтмон та да, яъне объездные пути та русите лувен, ве та мозам, меддек маж трубаен ца нада, мардум йига пӧн васет, и абад 500 нафара лагерь мозам, то сарам те ташкил хузен, маълум сет, и мардум та сар хо чидо. Аро сохтмон та сар кинам, именно лагерь. Яъне, пана коренное чиз, а сонджлар геология тайёр сут, пана коренное тайёр ца савад, или тайёр анчу, или дувум авад, билджексен, аммо асосан асид сохтмон сар чидо виде. Цон нафар коркун даркор? Дар марҳилаи якум 500, Мурғоб машан сар лап 1000 нафар вуд, ба ҳисоби миёна 350 вуд. Таред маш дар назар варам 2000 ҷойи корӣ та сод, пиканд. Определённый чиз. Аммо ба ҳисоби миёна 500 нафар. 500 нафар. Ястен саволен, аз он гуру излен магам, забу во лувен. Тамом де тараф дору чудам, фана вахт то тараф масалан джуг жата, фана вахт халқ та рози, виф нест, йив шароит. Озла фана вахт. Хош, сап то тараф масалан джа. Чиз, аро, ифтор вахт сар сут, ну, чиз, бахи. Сар сут, оскору за, верего. Тамам, ба пас ду га саволе. Не, не, ничего, не, не, уста хас бразу, марцу. Тамам, тамам. Йи соат, 2 соат, 3 соат марама. О, бо тамам, дис, дар руза, век дигар хер, чи вахтам, муваффақият чи, ну, арцен ца лувед. Ало, да, сего ту саломат. Бахших на, ту савол: свободны ли вы в своей деятельности или на вас давит центральная власть? Ответ должен быть честным. Мажарод Маруф Бой Мамадов. Спасибо большое. Я думаю, понятие «свобода», она достаточно растяжимая, и любая свобода, она ассоциируется с определённым, я бы сказал, лицензированием. Да? Мы не можем говорить, что мы свободные и хотим всё, что мы делаем. То есть у нас есть полная свобода в плане принятия управленческих решений. Это связано, какие инвестиции должны быть, это связано с тем, как мы и должны и когда реабилитировать или строить те или иные новые энергетические объекты. У нас есть свобода действия относительно определения наших человеческих ресурсов: сколько людей должны у нас работать, когда, кого мы должны нанимать на работу, кого мы должны увольнять. У нас абсолютно на это есть полная свобода действий, но в то же время мы как объект естественной монополии непосредственно должны соответствовать принятым, значит, законам, нормам, процедурам, правилам, которые установлены в Таджикистане для энергетического сектора, в том числе для нас как естественных монополистов. Поэтому мы должны обеспечивать, и для этого есть, значит, чёткие правила, которые определены в рамках концессионного соглашения, что должно делать Памир Энерджи и что должно делать правительство. То есть у каждой стороны этого концессионного соглашения есть свои правила, есть полномочия, но есть также обязательства. И каждый из нас это всё делает. Конечно, у нас нету свободы в том плане, чтобы мы, значит, единолично повышали тарифы, или мы уменьшали объём инвестиций, или мы их не делали. То есть многие вещи мы должны согласовывать, потому что есть законодательство, но это всё-таки государственно-частное партнёрство, и мы предоставляем основные услуги всему населению Горно-Бадахшанской автономной области и всему сектору, реальному, экономическому, аграрному секторам нашей области. Поэтому говорить, что я свободный человек и я всё, что хочу, делать, это просто не сработает. Мы должны через именно дискуссии, через какую-то степень, диалог находить решения, которые бы удовлетворили всех. То есть здесь вопрос не в том, чтобы победить, вопрос в том, чтобы от этого было полезно всем. Поэтому в этом плане мы достаточно общаемся. Я хочу сказать, что, несмотря на все сложности, трудности, правительство Республики Таджикистан выполнило все свои обязательства в рамках концессионного соглашения, и мы, Памир Энерджи, в том числе Сеть Ага Хана по развитию, особенно горды тем, что мы тоже перевыполнили все свои обязательства в рамках вот этой концессии. И все вопросы, они всё время решались через диалог. У нас были очень трудные времена, было очень сложное начало. Помните 2007 год, когда наша основная электростанция, которую затопило, да, произошла авария, да? Произошла авария, и 45 дней понадобилось, чтобы мы восстановили. И это было зимой, это было в феврале месяце, было один из самых холодных зим последних десятилетий. В 2015 году, когда произошло селевой поток Барсема. И вот в это время, если правительство могло бы сказать, что, ребята, вы держатели концессии, делайте свои дела, но правительство первым, это на уровне центральной власти, вот, значит, областного хукумата и местных хукуматов, все сообща объединились и помогли нам выйти из этой ситуации, да? То есть были сложные времена, где мы не могли одни выйти из этого, и правительство как участник концессионного соглашения. И волонтёры тоже помогли в то время. Абсолютно. У нас каждый день 300 волонтёров. Каждый день 300 волонтёров. И я не перестаю выражать своё чувство благодарности всем тем, которые все эти дни приходили, 300 человек, они приходили сами, они приходили со своими инструментами, они приходили со своей едой, они просто нам говорили: «Ребята, что нужно сделать?» Поэтому первый день, когда всё это произошло, там были специалисты, которые сказали: «Ребята, вам нужно как минимум 30 дней, чтобы вы решили эту проблему». Мы его решили за 3 дня. Почему? Потому что и местная власть, и волонтёры, и мы всё сообща делали. Поэтому сложно судить, кто вообще в этой жизни человек свободный, который мог бы всё это сделать. Я не верю в слово «свобода» в том понимании, которое оно трактуется на западном мире, а я больше верю в слово interdependence, то есть это взаимозависимость. Мы зависимы друг от друга. Вот это очень важный момент, что когда человек понимает, что его действия могут повлиять на жизнь других, и ихние действия могут повлиять на человека. Для этого Аллах, да, создал разум для человека, чтобы мы, используя свой разум, и начали договариваться, и начали выходить из ситуации сообща, то есть суть не в том, чтобы я вышел оттуда победителем и свободным человеком, да, но суть того, чтобы мы вместе вышли из этой ситуации, где всем нам вместе было хорошо. И это вот я называю взаимозависимость. А как вы относитесь к критике, например, вас, ну, бывает, они не только критикуют, там нету такого, ну, часто не бывает даже там у нас в группах, ну, в группах мы так особо не дадим кого-то оскорблять. Это независимо от того, что это Далер Джумаев или президент, или кто-нибудь, любой участник, это мы с уважением относимся. Мы не дадим, чтобы оскорбляли, но бывает, вы часто, наверное, читаете, что вас иногда бывает и оскорбляют, в оскорбительной форме пишут, например. Так, наверное, может, вы привыкли так, как я. Например, я также тоже бывает, и кто-то в личке пишет, ну, там не только оскорбительных слов, а там угрозы бывают. Например, бывают и угрозы в ваш адрес вообще? Да. Короткий вопрос, да. Во-первых, я не являюсь активным участником социальных сетей, у меня нету аккаунта. Я не хвалюсь этим, но, не знаю, как-то, ну, как бы природа моя такова. Времени нет, да, у вас? А природа моя такова, то да, я более 70 процентов решений я принимаю через телефон, через компьютер. Не означает, что я не понимаю технологию, но вот как-то сложилось так, наверное, человек, который не люблю писать, не то что не люблю, сложно мне писать вещи. Человек, наверное, делать должен то, что он может, он умеет. Я стараюсь использовать своё время, где я мог бы больше пользы принести людям. И в соцсетях, значит, идёт очень бурное обсуждение, да, и очень много критики. И я за именно конструктивную критику. Опять же, нету человека на этой земле, у которого бы не были какие-то, не было бы без недостатков. У нас всех есть, и каждый из нас должен улучшать свои человеческие качества, профессиональные качества. Мы всё это прекрасно понимаем. Я немножко потерял здесь как бы свою мысль, но я к тому, что, ну, люди пишут, но я думаю, очень важно, чтобы мы, когда писали, мы писали с ответственностью, да. Это очень легко оскорбить кого-то, это очень легко сказать, что ты такой-то, ты другой-то. Я больше верю, когда и уважаю людей, когда они приходят, что говорят: «Ребята, вот у вас есть недостатки, вот вы не так это сделали, но вот я бы вам посоветовал вот сделать вот так, вот так, вот так. И, кстати, я вот здесь вам могу сам лично помочь». Вот это, наверное, для нас больше. Вы знаете, особенно в начале, мы когда начали выходить из того кризиса 2007 году, когда, к сожалению, наша крупная электростанция попала в аварию, первые встречи, они были очень сложными. И там нас, кстати, тоже и ругали, и критиковали, и оскорбляли. В моей жизни меня стреляли из-за моей профессиональной деятельности. В моей жизни на меня направляли пистолет. В моей жизни меня избивали из-за моей позиции, человеческой позиции, профессиональной позиции, значит, угрожали моей семье, моим детям. Непосредственно было время, когда сама моя жизнь была в риске, всё это, но это всё проходило, и я думаю, самое главное, нужно верить, первое дело, в Аллаха, непосредственно в судьбу, но в то же время верить в то, что ты делаешь. И вот эта вера в то, что ты делаешь, она помогает с пониманием относиться ко всему этому. Очень часто я вижу это оскорбление. Эти оскорбления, здесь я больше считаю, что это наш удуд, и я здесь хочу перейти на свой язык. Не потому, что у меня проблемы с русским языком, но здесь такой очень лично чувственный момент, оно очень присуще к нам, горцам. Фана вахт-та дис чисум, ага ранг, мардум ца лувд, ху нум ар чи ху ғев лувҷ ат бисёр вахтен ид қин сод ху-рд-а, ид маш табиат, ид ас и тараф шояд фана мушкили маш-ард дивӣст-ата, ас и тараф маш ди лувам хуб. Баъд вуз ача ху дил-ард ди на анҷавум, вуз бек вахт дис-га чисум, лувум ба, ик-ид одам ас мушкили, ху мис лап-ард диққат дод, фукаθ ас дис ҷавоб, ту дис-га цунд сум зези, ту дис-га лап сум зези, маш бекор, на фук ту лап сум зези. Баъд му-нда ҷавоб, чиз, хай дад йен, да саволен, да дис-га на бафен, ту кор чиз, ди дахл нист, ту ман, ту мис и кор кин, бам чиз ди онай. Ала, вев ту моюна ту хубаθ ди хо чуҷ, вен ту ҷудо чуҷ, ку компания. Арцах ту моюна хубаθ хо ди чо, точно это свободный человек сам. Кстати, я не свободный человек, даже ху моюна хубаθ на варδим чидов. Му моюна бевосита ас тарафи шурои директорон муайян сӯд и ям муайян сецен цунд сол-ард, аммо ар сол вобаста ас му натиҷа, неко му роҳбарият му мумкин кор-ат чо, башанд кор ца на чо. Шукрат Мавло, му-нд шурои директорон, роҳбарияти ширкати му-нд шароити муайян чуҷ иди вуз и чиз фикри пали макинум, ас нуқтаи назари иди ачиθ даромад-а пали ра мо вен, яъне му маош имконият му-рд δӣд иди ар чиз талабот ат хароҷот, му бачгала-ят му наздикен, му хех табор, и шукрат Мавло фиропт, и и вахт-а маш зиндаги ганда нист, ё чиз яст. Аммо му-нд фарецом иҷора ход миҷат, му-нд иҷора чиз ход чужат, ба ди маъно иди вуз лапди ас ми кор, ми кор на барои пул, шояд вуз варδим лапди пул ҷоен-га чиз чидов. Вуз варδим осунди кор виридов, биди кор виридов. Может, но вуз сархуш ас ми ху кор, ик-иди лаззат ат, гуфти русен, удовлетворение, ас ди лапди, ас натиҷа кор зезум, иди арцах қишлоқ-ам барқ ца δод, арцах зимистун шитойи-нда мардум-ам барқ ца δод, арцах ту нав гейсен, мозен, нав чизен, и ту кор мардум зиндаги-ти таъсир кихт, и вуз кас ди лапди химза. Ик ди ҷат аро, рости гап, халат мет кор дарун-анд. Хо, одам сод ум, чи вуд нависта ас ди иди, ту директор, генеральный директор, дам чиз, аро компания, во машин яст чиз, во там чуни муриди Мавло ат ту. Аро хай, ар ки муриди Мавло маш-анд аро, ар кудом Мавло-рд ифтихори кор чидов, яке варδед ту пул-а кинен, мол-а кинен, яст аро. Чи-рд аро ху дониш истифода ва тамоми дев чизен ҷамоат-ти кинет, иди ид талабен, ба хайр ки чиз вуд ар як одам бад чиз-ата. На лувум му-нд миннат-ата. Илло яст ва ҷавоб, яст на фана да ҷавоб, яъне пул зез лап ис-та, хуб-аθ зиндаги кин, маишат кин. Баз фана гу вуз-и маш одам вин, лапаθ дафъа-м бад дар бораи бешанси қиёси вин, и вахти бад зиёдати гапен, қиёс ҳақиқат гапен. Ар вахт масалан шахс пок нист ми дунё-ти. Масъулият ди ҳамчун ҷамоат-ард хидмат алова дора. البته. اوز خوبت خورد فامم فنا خدمتین تون وظیفه نلیبم، ایشه دقتا فامم ده جماعت تا. اما تاس تریب از تو زفت خیلی مردم از جوی بیسه. روزگار پس ارو اید خود حضرت مولانا سلطان محمد شاه و ده وین چه پیک سده کو مرید مولا ده، یو یاین ارو بزرگترین خدمت افتخارین جماعت ات خو مولا رد چه چود بزرگترین تحفه فرچیست. مولانا سلطان محمد شاه فرموده چی ده بزرگترین تحفه فرسد امکانیت افردک چیدو و خو جماعت ارد خدمت چیدو. ای مسکولات ات خوشبخت، خدا مسکینه بده مبازون امکانیت دیده ده، ماش ته همچون مرید مولا خو جماعت ارد خدمت کنه. ای ده سالین کدم امکانیت مردک شوجک سده ده خدمت کنم. ای تمام درست لودین، اینده اون زمان نه فقط ارو میخو خدمتن که ما تمام ماش امکانیتین دوزگه، امکانیتین مولوی دوزگه بلندی سوین ده و دگر گین خچی کنی تا هر یک مؤمن مسلمان ده کار که ده باره ده چی سوال نیست، اما خو وقت ده نیست صرف چیدو. ارو ای زوتر ده بزرگی کار افتخاره، ده دسکوینو می ده ارچون لبده صدقه، دنگا خداوند لبده داکه، چه تو ایس، اید بفکرم طبیعت آدم وادد، آدم فکچه پس خو بوداک، هم خو امکانیتین مولا و هم خو وقت، هم خو دانش. یوزم لپت خوشبخت ده، ده سالینم جای بودم این قطعتنم خدمت رسانیم، تمام ولایتن، تمام جمهوریه و فک جایین داتم، اره مذکورینم در یک جایگه هم چود، ای یمن بارکن، یا جای مردم، یا سر بزرگترین کم نیروی انسانی است. و ای چی سر وزنین ما بود، چی سر مهم ما بود. ای دیجات سر لپ وقت بود، سر چود سر، ای ده نیروی انسانی، ده والانتیورین ثمرناک استفاده بود. دیجات صدها نفر این یت ده ماشان یونده چیر کنم، ایگده ده ترپرو چیدو، اید وجود مو، خو مردم ارد خدمت چیدو، خو مولا رد خدمت چیدو، اید مو وجود، اید قسم مو، ای اوز خو ده چنه کنم، اوز خو پوره آدم است نکنم. تو فکر کته لیدر بدو با، چرنگو دو لیدر بیده و جامعه انه دیو تام چنین رهبر، دو شرکت مثال. همچون لیدری تمه، تمه سلام بودی تر و چی یه زبری خو کارکنی، دگه خو دنیا ته هزار رقم کارکن یا من مثال. هر رقم خرکتر قته، هر رقم چیزین قته. انا ترم واده خوزه برادو لو اتی به. با چیز качественный چیز کنین، تو همچون رهبر احترام کنین، ارو نغوږین تو. رهبرین هر کن و ستیل است، جون ته فنا ستیلین رهبرین است، ای هر کن و ستیل است، اید مانند نست مو ستیل زوردار مظفر ستیل ارو سوزده نی. اید مانند ده کمره کودان خو وجود خته از فکت از دیگرین فرق توس، جای ته دو یک رنگ کودان اینس. هر که ماشان چیز، ای دیجات ماشان هر که طبیعت است، ای دیجات وزن وینچ عجایب رهبرین در وقت تمامن، وی ستیل کورس مو فرق نو الین هزارین کرت عجایب ده کارکنن ته عجایب نتیجه‌ین زه. کارین، برای مو ای پرنسیپ لقت مهم، مردم هر چیز سبر ست له دو. ای مردم در اکثر وقت عدالت‌پروری، واد از تو عدالت انتظار، واد از تو انتظار مه کنی تو ته هر چی سبی پرکینه. واد از تو انتظار سین، نده هر چی تو ته څه کنه تو ته عدالت قته وی کنه. ایگدوس خو قرارینن فک وقت ارو چیز کنم، کوشش کنم منده روسه. ده بارن ده یکم عدالت، عدالت ده کده ای مردم ته تم پس ته کیست ته باوری ته پیدا سود. бояд ту та адолатпарвар са. Дуюм, ту вев ар чиз ца лӯви, фамӯн вев иди чизҷат маш ми кинам, на фақат ас ки ди. Сӯд мақсад. Сӯд мақсад чиз, ки ху бояд ар ҷонд ди ёрдам даркор вид, лӯви фа царанг ви чидов, ар ҷонд даркор вид, сави веф қати. Узум даркор вуд, зимистӯнандам аро дуи хабанд Манем ар дахтам ситан, Манем машам 30-40 нафарам вад дуи хабанд ситанам зухт, дӯнҷат иди хаб феврал ситан линия ас Помир ар Хараг толи. Мақсад вуд шаш сара ки маш муштарийен ца на зен барқ. Вуд, узум яманд вуд, даркор вуд, узум маш мутахассисен фурӯш қатиям ар Хараг хӯна тар хӯнаям сат, амам дуздгари барқ чуд ат амам хомӯш палойсам, дишидам сафед лаҷойенанд ата ар подвален хартат ё. Яъне арцар даркор ца вед, ту сахт кор кини, қати ху кор ки. Чизҷат, ба хотири ви диде диққат, ту лӯви диде кид даркор, кид муим. Чорум масъала, ту лӯви диде ширкат аз ки ди фаъолият биди сӯд, ту зиндаги та мис биди сӯд. И кид вазифа лап машард муим. Панҷум, шароит авал муайё ки. Корманден авал шароит муайё ки, ди ват ца дед, ват махоруат ца кинен, веф анҷӯм сӯд. Лӯқ пар видов, мошин видов, асбоб видов, ар чиз ца вед, ки ди бора ситов, ига имконият вефард да ху фикр лӯвен ва имконият вефард да ки ху фикр амали кинен. Аро, мумкин лапди гапен вен ата амо ваденен вад чизен диде и фука ди ҷаъм ца кини сар асос ту варди ху корманденард лӯвдов тар ка ситов оянда, оянда. И вуз шояд фана лӯвен диде маш ху наверам, ю нист, йи фалони би маӿ рӯдат ахтане уз оянда қати кор. И вуз ахта шукрмандор, мо коркунен яст, вад ди кор ас му биди фамен, аммо му вазифа иди кам ширкат та бо назардошти ви диде кам мардум пинз-зис соланд та чиз ас нуқтаи назари таъмини барқ вефард даркор, маш амчун ширкат бояд нур рузанд кивеф корен кинам, диде маш тар дед дед. И кид вазифаи робар оянда фикр ки. Ояндара шароит муайё ки ва коллектив тар оянда ёс. Қуллуғ. Ат ига чиз савол, хо, 2007 соланд тама зохт международная премия зохтат аро, 20000 фунт премия зохтат аро. Узум ди мурта и чанд азор дак, ях кин та лӯвам мам дак чиз зохтат аро. Веф семен, умуман, тама цӯнд ширкат вад ат диде веф ширкатени тамам? Ид умумиҷаони ширкатени, ид умумиҷаони, яманде ӯвд номинация, и машам дар номинацияи дастраси ба қувваи барқ. Жюрира чиз аҷоиб сат, и ваден аро ят, и винтен, и ваден пис Кӯлоб сат. Ваден Ишкошим боло Вахӯн дарайен сат. Ваден пи Ванҷи Боло сат. И вефр аҷоиб чуд иди шароити кӯистӯн тар ҷусти, но ю бисёр торик, торик хо, и дик ҷойат яманд равшан. То есть вад люди, иди тамайет царанг варδод, новобаста аз дури, новобаста аз мушкилии ро, аз иқлим, аз география, аз чиз яст, тамайет варδод тар ви қишлоқ барқ дакчидов. И ҷавоб дар ит маш ки суолат. Фарқ нист ю канд. Муим кид иди ар як хонадони Бадахшонанд бояд гарми ат равшани вед. Ту ба диска фикри сар ца киде, ит маш табиат сут. Узум даже то дараҷаи фикри аз ди не боз тар ди начуд, узум фикри чуд бояд фукат ди кинен, фук ҷо ди кинен, и маш ди кинам, ик ви фарк аз ди борат. Яъне тамей як 102 компанияен вад, увд номинация, и ас вев увд номинация и номинация маш. Яъне тама ширкат дар фикри ди набуд де маш та убитка суд, якум дар назар якум мардум аз барқ таъмин чида, не? Яъне савол баш чох, зери савол надар меде тум бояд барқ мавед, фарқ нест кане, кит бояд вед. Маш вазифа царанг таранг де барқ варам. И диҷат як боре уз барои нороҳати аз мардум бахших тилабум, де як боре маш муштариен лувен: тама дер ят, тама, ба маънои ик му қишлоқ дер барқи кине. Дуруст, савол инде царанг та маш тар вед де варам. Инде боранда аҷоиб кор киде, и ками кам кане кор чиз аст, сабаб аст. И де ҷоиза ам хати фукче бурчидо ю маш маблағ. Аммо машам Ю амчун ту шахс, Я слово, не, слово то да се буду. Ну, ширката, де ширката дар умум, албатта, узум қисми ҷудонашаванда де ширката. Аммо дар умум ширката води фула стратегический масъалаен та маш ху байнам маслиҳат кинам, машам бе устад, дар умум 15 нафарам ширката, дар 15 нафар маслиҳат якдигар хат кинам. То есть, шояд фана ҷо Далер лувет де узум ачи цадум деят, ачи цадум бародари дилсузат. Аммо ди пат 15 нафар муқаттиса. Ик маш 15 нафар ху байнам гап дод ху ила де ветаро, дита пи Бартанг ГЭС мозам. Баъд савол вуд, 20000 фунт стерлингта царанг чиз моза. И машам баъд ям чиз хати нахтудам тар вазири энергетика ва захираи оби Ҷумҳурии Тоҷикистон Усмонзода Усмонали, муҳтарам Усмонзода. И машам луд, ҷаноб вазир, эда кит кам маш сам, яма 20000. Аро чиз. Ба ғайр аз де машам 150000 доллар аз ху ширкат дакам, сут 170000. Машард даркор 1,7 миллион доллар ГЭС миздо. Шукр, валло, нур рузанд я ГЭС миздҷак сут ику пул я мозе вообще. То есть 20000 фунт стерлинг нур рузанд 1,7 миллион буд. Айде стимул дак. Айде стимул дак. То есть, рибудам де ху луд, и машам зох ху 20000 ам рибу ху лудам яма пара воста. Амири ҷа, и машдарунанд аҷоиб вродар, я фук вахт му лувд де моне мало, моне мало. Чиз, ну, яст машдарунанд одамен де ёд ху яксаду, хато кинум, та нав трансформаторенат линия та зуда 120 сорга чизен, албатта ю ху, тар вев компания ремонт ху, аммо ту ху Яъне диска боренден, валло ёд ху доден, аммо дунд узум хейли де тамайи ик ди ху ҷоизайи пи Рошорв, пи Бартанги дакчуд яма. Яма дунд де трансформатор, чиз восто да ким се дега моза. Ик диска чиз чуд ху, хушбахтона Хазинаи Оғохон ар Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоги маш Чи дастгири хубам, илова пул машам дак чуд ху. Ва аҷоиб, ятен аро дар туристен аз ҷамоати амрикоӣ ятен, вев қати нақлам чу, суҳбатам чу ху, маҷбур додам бурдан кам масъалаят маш кам 150000, ик ви суҳбатам де. یعنی قطره قطره بارون، ماش کی جویزه مهم نه از جهت ماش در سطح بین المللی، فهم، ماش در سطح بین المللی بدون دم جویزه، ماش ارای جویزه بین المللی و پیدا ماش بهترین شریکی دولت با بخش خصوصی در رو پینج بهترین شرکتین معین ست 2019، خطا نکنم، ای رو 10 بهترین شرکتین شریکی دولت با بخش خصوصی هم، 2015 معین ست. بانک عمومی جهانی ماش یکی از بهترین لایحه‌ین بانک عمومی جهانی ده مبلغ‌گذاری سطح ده اجتماعیت، تأثیر اجتماعیت اقتصادی منطقه یکی در سطح بلندترین است. ایده ارو چون کم آمار در باره ارو ده نقل کنه داد جویزه اینه، یاس اما بزرگیت مهمت دم جویزه کد کا بلوند فاد، کا سبب ستد ده نوروزن و زیاده است 200 و چند قشلاقین، خوجگین قشلاق روشور، ارو نسور، ارو بارچدیف، روخچ، ایک 10 تا و پینج قشلاق دیگر گرفته و ایک وان بکوی جویزه. وا تاخته و سه. انشاءالله آگوست هستن. انشاءالله من سوال تخیل کنم. پینج قشلاق تا صبح وام جمع سین، ای где-то 15 قشلاق دیگر گشت کم نرنه وضعیت جهان وابسته به کرونا ویروس معتدل دوسته گرانیسین ای دوسته ماشت به ماتریال برای ساختمان و تجهیزات تیزده وارم خو ای ساختمانه تسا. هی دلیل بخیر که تا تو روزه دور تا وقت عمله کنجو. قلوغ بسیار تر، مولو تر توفیق دید، خیر دید. در آخر ماشا در گروه چبور کوین در ای چیز مروجیت تکنه، ای چیز تا ماشا در چیز تا زنه به گفته اوروسین «что нам пожелаешь». یو ماش مردم ار دخت عموماً در، من خینه وقتا نم ارو کساله. از پرو کساله قطعین از سویت پوله تا، چیز بیکره نوکته تا. اما بیکته می وقت پیدا سته برق، چیز، پامیر انرژی تا، چیز شورین، چوستر و نرم پرو استر ویتو، ارو تو خیس منصوبه چی دو، видео چوفتر و تمیتر больница، خراب больница. غالب نه بیکه برقا، خیفا، تیش. Видео رو تمید больница یوردم چو دهت استولیت چه سه 273,000. 265,000 سومون. 265,000 سومون دیتر. انشاءالله ماش نقشه است. وابسته از وضعیت ماش تا. انشاءالله خیر و برکت تا خیر دا ماش تا چیز. آخرین سخن دکنید خو. قلوغ بسیار مظفر برادر من. کام تصور کونم، شاید اوزم یکمین بار اوز اینترویو شبکهٔ اجتماعی، کام ما یکمین چیز، بون تجربه بون بزرگ و اولا شبکهٔ اجتماعی خطی نبود، جه اوز نه تو درجه از دیم لپات دار، اما کم صحبت نور ای کو رو صحبتین در نبودن ما رو ماشان کورین خط زمستون کو وقت و ازمینه‌یان در چیز سوادی درست هست. نه یادم شد موقع شرکت رسانده چیدو، وز من دوره شخصاً تمارد اس نام تمام کولکتیو شرکت، چیز کی سو کنه بده، تمیت امکانیت ماشان داشته خو فکر تقییدین دو. ایده فکر تقییدین دو، نه به خاطر فکر بدی چیدو، تا اساس تمیت امکانیت ماشان داشته خو موقع دو. چای تا بیچارن قبول کی، اید آره کن وی کار اس تما، وز راستی گپ لپت منت‌دارم، ای یوسف کنم کی تجربه مهم اید، قطعاً ارو امکانات دید، کار تما چه کنیت یو مهمیت از نقطهٔ نظر اخبارات سر وقت دستش چیدو نکیانه دار، از برای ده شاید تما طاقت، تما کردنه، تما محنت، کابت میت کوشش کنیت ده و دمین کوی و اچنه موضوعین سر کردو چه وارد خود مصلحت چیدو خو وقت وره دو خو نقل چیدو. اید بوسته صفت بلند کسبی تما نکردید، اما همچون شخصیت نیست. فکر مردم‌اند یست، فکر ماش تاجیکستان‌اند یست، فکر چیز یست. ایت دوس خوی کنم توفیق تما خوی چیدو، فقط خوی کنم دو، قلوغ بسیار. ماش تا در آینده هم کوشش کنام، هر چیز موضوعین چه به تاریخ تما گروه ده، فهمتو، اما تاریخ تما گروه ده دو، یعنی ماش خوی کنام ده کد همکاری کنداسر. از برود لپت قلوغ روزک صحبت ارو دیو سوالین تما چه سنت، دادی مهم، مردم‌ارد دادی مهم، ماشرد. ماش تا مثلاً در کوشش کنام و شاید سودا ده دیو چیدو و چیز ده خو ماش همکارین تا نخته تاریخ پیامک و تاریخ ویدیو ماتریال چیز سر مردم تا دو بیده فهمنده کنام. از اون تمارد قلوغ بسیار، مردم‌ارد مخصوصاً، تمیت فعال ار سوسیتی چای التماس کم، اول لپت منت‌دارم اس دی تمیت خو وقت پیدا چود خو یک می صحبت که ارو مظفر قتی سر می ارو تماشا کنیت، وز از تما التماس کنم ده کم شاید کوال موضوعین ده مهم تما می فی صحبت چه کنیت، التماس بعد خو دیگر گین ارو فرا پیدنجات. اکثریت دیو سوالین وز فکر کنم کویتلو درست دود یوتا به استاد ارو مردم‌ارد ک شوجاک سیدو. وز یک بار فقط تما ماه شریف رمضان قتی تبریک کنم، از درگاه خداوند یکا کی تما تن‌صحت، مخصوصاً کی میف روزین ده تمام جایم من فقط مشکلین نکر لپت بو، اما ماش تا متحدم ده و در یک‌جایگیت واردم تا از دی قینیگرین نجیدو. در گذشته هم اس فنا قینیگرین تاجیکستان وردی فقط هم ده واردم نجیدو، با شرطی کی فقط هم یک‌جا چه. رو فقط توفیق کار، نگاه، احتیاط خو کنیت. اساس خو احتیاط، خو سلامتی چیسیت. هر چیز اس تما بوز بسته چه، خو چوخ خو نزدیکین چیسیت، میف روزین مخصوصاً. فقط توفیق کارت، سلامت بید. یک بار ماه شریف رمضان.